Diggoo waamaa, diggoona beetote oogesina'ona shuuccheti Kafi Televizhiine dabbechina'ot. Hanatish Kafi Televizhiinooch qannit haneena'on yecha giddeton, haneena'on giddebeetoshina tookki yagemmo ta Antenef Qartane. Ciirooch beddaha tookki yagemmo. Yechet baajete natooch gooqoona gooqe daache shuune shuunooch giit diddaareena otoomooch iqqoo daggimi noona dabboon geddoona koonjoo immi shuune moobi tunoon Bongi katame qejje giixo enterprise ariyoona gabiye ume kooree kexo arichite. Diddaareena otoomooch bekke beeti kikkike irteena'on biishooch mooshoo beqqim kutina'ona tookki bariyoona shuune mooyo tuno gettete. Haneen qannayito Nasir Tamamne, Tsiyon Taddele giddemmi. Gooqoona gooqe daacheena ooshoono no kitameet daggooch bati dicci beet gattoone. Ebich gabini gabiye immalloon yechito baachi tuniyaanon and kotteti manufacturing iyame daachitinooch ooge heenechoone. Ebin ciinnimona Bongi katame giixo enterprisoona gabiye ume kooree kechi shuune yaabechina'ona tookkaa yagoon geddeton. 2007 indoona yaamo yichaa no teeto. Ebi amo wotta beet diddaare na'on, ebi af beet boonosh iqqoon kuppiresh. Eb natooch gaawe shuunoo giiresh gaannoo boonosh danemooch. Bekket shuunoo shuuno rishuta boonosh sino shaddiresh bariyaashichoo gaawe mooyon boonosh bekkem shuunoon boonosh shuunem hinnoone ichaa no shuunaabeeto getoone. Ebich gaaminona yaamitone getoone. Illa no ikketa gaace miyaadooch wodde shuuneena'on shuunaabeeto. Illa ubbe shuunebe shuune na'o wodde na'one getoone, hiniich no waane na'o iche beddi gaace no beetete. Taato waane iche beddi dege na'o mudooch mudo boono ichebeeto yawo hin aadooche naane. Ebichira gooche kino doyoo immabeete. Boono shuune gachem shuune toomooch no ime bedde ariyo malet boyo qabine goore Arichiyoon technical collegeon tookki yeshayi boono shiddanem shuuno shuunabee noone. Illa taato koonjoo immi shuunaabeet shuune na'ooch ikko gurmaashe na'o shuune malle aalloone. Shuune malle aallo keejje ooge ooge gattee na'ona, keejje ooge ooge gattee na'ona shuune beete. Ebiche ikkoo manufacturing industry gattoone. Manufacturing industry gattooche dechiich koni beete gooqoona gooqe daache shuune gattoo beete. Eb gattoona no katamooch kocet keejje diddaare na'o beetete. Keejje diddaare na'o 15 na'on yechi shuunooch boono giito tune taa boono dechich wotta wodde shuune malloon halli boono iito tuno ariiche. Ebin timo tunoona katame rakkoone gii bedde goonche cinnimona illa taato koonjoo immi bi deggi bedde gooche ikkoo shuune xaa eddee goone, guttino gijje eddee goone wee erete budoon qanna eddee goone, keejjino haariche imi degoone. Ebichi kaattoona ciinnimona gurmaashe na'ooch boono shuunem kato ichete. Taato qannit sheedooche gii boono shuunaabeeto. Finance gattoona giiti degoon ciinnimona Omo Micron tookki ibaatoona, steering komiton tookki ibaatoona erete degoo boono danemooch tunete. 200,000 humooche damba tii erete degoo dane shuune toomo boono be marche. Baro koonjoo ime shuunebe do amoone ooch beshet baajete natoo no koppeto haariche degoon tookki ibeet mooyo Bongi Polytechnicon tookki yeshoona haariche imooch beet shappoon 2007 maare natooch gaaminona shuunem noone immi yaamon yaama no teet kaattoone beeto. Beet irteena'on kettiyooch kootet kaattee na'onu gettiteete. Daggi katamooch 29 kifile worafoona shuune igaa commi bee sheedoo beete. Eb sheedooch boono gii shuunemooch sheedoo are, sheedoo wee are ooge goofoon. Illa G+1 eb goofoo, eb goofoon wochi shappiyoo bi qaawutoo goodooch katame rakkoonooch kaabinoo macci 2 million gijjoon enterprise bi deggi giddegooche. Erettooche iche muqo yee tottoonaachena goofoon shabi shuuno gijjooch action planoo qanna no hammet kaattoo beete. And boonish debi chiwaat makiino beete, gooqee makiino, aree makiino amo qaawee gaawee areecho qaawee getone. Ebareecho mutta beqqim kuto ani and no yibbaatan no beeto. Aroon debreesh boonish gaamnoona areecho boonish muuna aroona wotta esereesh aree maashino wotta wodde muush shuune getone. Wodde muun shuunem qoodooch, andire caammoon utuba, andire kooton baree muun shuunu hakkim maashino tunet qoodooch, aree doyoon boonish danem an machacha no beeto. Doyoon boonish danemmooch, kuppiyaano ana beet qoodooch. Ebich shuuna beetoon emi shalligoone man beeto. Ciirocheno ebi gattoona waammooch shuuniya bedde mooshina onoo biriixetam. Dongele bakka baabooch katameera qoona giyemmi baazaaroon egzibishinoon beete. Baazaaroon egzibishinoonooch boono qanniti qiichoon gooqelachoon, boono qanniti qiichoon deewireesh boono bekkemmooch, boono kemmemmooch baach tuniyaan beetana baree gudooch. Ini woraafo beeti baree gudo bedda interpraayiz daqqoona qannimmi egzibishinooch daam boono bekkemmooch qaamu immi daggoon kooree kechi daqqoona gedbeesh boono ikonomiina ibaaree gattoona aaf waareesh daggitate industirii boono geemmooch gii beeti qiicho kooree kechi daqqoono tunaba katamee daqqoona beeto tuno tiishiyabe ebicho wotta katamee qeejo xaayee qanna'ono tunaba, degee immoono tunaba, wonta geteti gijjee degee immoono tunaba, bi gedii beeti kaamittino oogetoone, mirkimmoone. 2016/17 maaree natooch 8500ye dambe tunem goyee budoon maayoona qerooch yaamii shuunooch gimona gaawudaachoon koobereto tunoon Shishoo Indee dubbee goyo ktamtee qoona ibaaree shuunee umee kooree kexo arichitam. Dubbee daqqoona yeyoona yeyittinoon gaamichooch teknolojii gaachee doyo dakkibee waato tunoon kooree kechi wulleeno doono Addunya Alem gettoone daakkoobet. Goyee shuuno afchooye beshitinoona and ubbee xaawochoona koonjo ima shuune beeto biitoono arichaam. Shishoo Indee dubbiyo goyee gattoon kuppiyoona maayee bushaaritinoon xiishooch koonjo immi shuunee bi beemoon diganooch hakketo. Dubbiyooch 2016/17 maaree natti goyee goorooch 8545 hektaaree goyee budoon maayoona qerooch yaamoona 98 kishoon gaawatoona gaawudaacho koobereto tuno getteta. 16/17 yarmee yoochi yarmooni tiimo tuniyoona no yecheto 8545 hektaarooch beddaahena maayoona qeroochiye shawoon bari'a no tiiyeto. Illa ebiiche noona 98 kishooye dambee shawoon maayoona qeritoonone. Illa no dubbiyooch beetomoon ubbee shaaheech maayeena'o shaggii beeti shawoone, bariitinoona andini yooyooni yecha ano shuuna beeto gaasho, sheqo, aato, atero, ebo moono bariitinoona wotta andini barahee qabaloon tokki esheetana ebo moono hini Shishoo Indee kilaasterooch beeti xuggeena'ooch boloqee mirtoon tokki eshiitana gabichanan bi shuunee beeto beetimoone tama gabeto. Dubbee daqqoona yeyoona yeyittinoon xiishooch afchooye beshitinoona teknolojii gaachee doyo gaaminebee waato tunoon dubbee goyo ktantee qoona ibaaree shuunee umee kooree kechi wulleeno shalligichitoona. Dandin yarmo yarmee beegaata ikkino biyaaf goyo doyeti yawoona baa tuniyaan beetana andi teknolojiin gaache'ina goyo yeyoona yeyee daakkoonii xiishiyo illa gooroochee goorooch niyo qaato dakkibee dakkibee waati qoodooch. Andi beeti daqqoona no dubbee daqqoona teknolojiin gaacho bariitinoona xureeti yaroon ye'iyoon gaacho oogatoomo diccibeene bi waato. Adurii no yarmee goorooch 1500 dambe NPS booroonoona 1168 kumtaalee dambe yuriyoone no dubbiyooch gaacho no herecheto. Ebini no gaachetin no beete, bariitinoona wotta xuree yaroon no ciinnemona ebo moono teeppee yaro, gobbee yaroon Naasir getteebeeti gobbee yaro andi no kitaamitooch oogatoomoon archatoone. Eboshin tokki kiicoona kishebe gati gaata balle dambe beddimmi kumtaalee maayi yaroon yedeeba ana hadur hini yarmooch no gaacheto. Eboshinoona wotta teknolojii ebi yaroon baach, xuree yaroon baa tuniyaan beetana shawoon daakkii goyoona, wochi wochi'i goyoona, bobbi'i woyee yaayi'i ishoohona ebosh baa tuniyaan beetana kashingixo tuneba shuyo tuneba eboshin wushee hinnoon ubba ceechiti hinnoona ceeni paakejoona hama dabboommona wotta shappee paakejoona tuno hakkee yaroona qero hakketi hinnoone beeto. Kooree kechi wulleeno daakkoona daanoona yeshii goyoona hagoor 1500 hektaarooye dambe budoon gaacho hakkete itoonam. Yeshi'i daanee goyo no ciinemona no dubbiyooch hadur 1500 dambe hektaaroone yooyoochini. 2016/17 yoochi yarmooch maa'oono qero herecheto. Ebiiche noona 650 dambe gaashoona 650 dambe gobboone kilaasteroo no shuuneto. Illa andi bi noo ciinemmona ebi cluster on noo shuuna bee gaata and noochi dubbiyee daaqqoo mona, keeje ayere hinnena olla hama dabbo mona ceeno ne beetina one ebare ceene noon ceechoochena. Barahe xuggooch noo kindimmona gobbo gaashoye maach itto shoo beqqitoomon oogetoomon yango beddaahe beetone. Noo indoom dubbiyo hamma'a gudooch noo shuurare kexoobo noo dane hooba yangoon beddaahe na cluster on shookkomon noo tijjit daqqoone beeto. Wotta yango tuneba eboom aafech maaye na'o maaye bushaare xiishiyooch. Ye kecha sheena'ochi maaye gaachoon xiishooch wodde heenacho beetneto qodooch eboshin yeshi'a noo gocheti noone beeto. Ebi tune beetina gabinoona gabinoo noo shuuneto. Gaashoon gobboon won tagettoomon yangoon cluster ona wonde tagetteti 1500e dambe hektaare shawoon bariitena, ubbe xuggooch olla cluster gafeeno beetete ebi cluster gafoona bariitena ni bi gocheto beemmoone beeto. Kafi guudee dojjechi diddaaro 2017 doyee gooroch doyee gattoona gaawe daachoon kooberiyooch koonjo immi shuunee bi beemon arichiixammo. Kotteti doyee shuunoon kuphiyooch qoodech kuxinaa'ochi degoona dabboona qaawimo tunoon diddaaree kicechino dojjechino Temesgen Wondim gettitone Haano Mirata Abranchun. Kafi Televizhiinoona tookki yagoon geddit diddaaree kicechino beshet natee shappee gawaatena'on taachoona 2017 maaree natooch gaawe daachoon kooberiyooch shuurara beetoone iitonim. 2017 natooch 2016 natooch shappoona beqqeti mooyina'on qoppoona. 2017 natoo taachire noo shuunem shuuneno beetete kinno yaw inde mooyo olla doyoone doyo aalle gaata. Dojjecho aanoone dojjechi diddaaro aanoone ebich eb doyoon kuphim hinnoona. Shuunemmonoone eb doyoon kuphiyooch wotta dojjechi gaacha gaacoon ceecho inde mooyoone inde mooyoon dojjecho olla doyee korce toommooch beeti baqqoona dojjechi eengoonoon dani yawotune immen doyee korcooche dojjechooch doyechochi eengoochi wochoon beshii ishaaki beeto dojjechone dojjechoon gaawuchi yechi toommooch ando ciinnim kuxinaa'ona. Tookki yibbaate bee shuunemmonoone. Diddaaree kicechino kuphoona niree ga'eena'o boyito beetem. Ona noo qoppeti mooyina'o beetete. Kinno andi noo dojjechi diddaareena'o ubbiyoona noo ane booneshi daammit gommoona. Checklist on qanna'i desh doyee kexooch kindii deggi beeti noo beetete. Irtoon biishooch qiicce beeti noo beetete. Dubbiyee na'o wotta dojjechi irtoon biishooch dojjechi irto biicho qayga dojjecho echee beeti mooyo wotto qay gaata. Quye beeti doyee xuritino waatache immi shalligoon daamoona dojjechi irtoon kaamoona biishooch. Boote imooch qiicce beeti gaawe wocho immi beeti kuxino beete shaahoochena bootoon andooch hin agene. Cinde agenooch bootoon immi ara ekke dojjechinooch immiti Waachi kateme qeejjo beete. Eboshi beetete. Daqqe dicoono qoccitino beetete shaahoochena. Shishonde dubbiyo. Ebi qoccite Bixxi dubbiyo galletena noo beshe aachem noo qoccitete qocoocho andi gooro noo ichebe qanna beeton ibeeti noo beetete. Ebi illa kuphe ga'oona noo qoppeto tunemmona. Niree ga'oone noo yabeeto ikkino nooni oogichi dojjecho noonon shuuti beeto. Shumaayo gooroona gimi qaawone. Shumaayo illa hin gutte keejje nate gub shumaayo ageno giiti 10 qemoona, 15 qemoona, 21 qemooch beddaa aacha ikke qemo getone. Ebich beddaa daammi beet dubbiyeno beetete. Wotta beeton kaate ina boono giit qaaroona kaate qocci beetino beetete ando gallete ano ta beshi aachemmo Bongi kateme qeejjo, Waachi kateme qeejjo. Ando ikkafo gaaweto Shishindi kateme qeejjo. Eboshi beetete wotta dojjechi shumaayoon yagii nooyinech. Barbare kudina ona. Yibbaata beeno qocci abeetno wodde irto beeto. Shaahooch Addi dubbiyo. Canni dubbiyo. Gidde wa'i Gawaati dubbiyo. Eboshi shumaayoon yagiyoona dojjechino ooge ippiyo shuute toommooche boonesh beeto. Andoona tune gaata. Dojjecho olla bare mooyo biich aanoon. Biich beeto bi shumaayoone. Men bi shumaayen wotta gooroona biich iche gaata. Bi qaawum mooyoon ceechi ina. Bi shuunoon shuuno akke getoon. Ebi haalle gaata shumaayo gooroona omoqe gaata. Kuxooch neexe dojjo geto ooge maggoone. Ebin shalligo geddi ina. Shumaayoon gooroona qocho qaawe. Dabbimooch doyetoomooch gaawe daachoon kooberiyooch beqqim kuchi bariyo kuphita dabbe beddiye iitonim. Damba beeti dojjechi diiddaarootu neba. Betele damba beetoyena guude daqqoona beeti taate kuxina'o noona tookki echee beena deshi dubbiyoona kateme qeejjoonooch beeti irtoon gogoona no giichemmo gaata. Andi dubbiyena'och woddu wodde gallaame qeejjeerte no beete, to wandi shuumayoona esheto. Daqqe diccoona esheto. Disiplinoona esheto. Gooro quyaani gudaadoona esheto. Barbare mooyno beeti qodooch sheero maachi dojjechoon deewoona esheto. Ebi mooyina'on irto biishooch gallaame qeejjo bee gaata baachiye gaa mooyo emmo gallaame qeejjo batti battaato immi shuunee beeti mooyina'oche ikko gallaame qeejjoon xiishikkoone. Ebich ebi gallaame qeejjoon xiishikkooch guude taato noona tookki echee shuune bee, ando echee shuune beetone, besho echee shuune bee immi moone beeto. Woraafooch beetina'o noona boonesh dane beeti hinno beete. Boonesh no yaw dane bee no tacha bee de mooyina'on tachi bee boonesh imi beeti boono daame bee booneshicho ichi bee de moon imi bee. 2017 maare natooch gaawe daacho weemmooch ubbiyoona kishoona baato tune inaa shuuno biin qaawi he immi wochoone tabashiyam. Gimbi dubbiyooch yoochi yarimmoona 6800 hektaarooye damba tunemmi buudo maayi yaroona qereeto tunoon dubbiye goyo kitaamite quyoona iibaare shuune koore kexo architem. Yoochi yarimmoona 112,300 kuntaalooye damba tunemmi yeeyoon danooch yaameeta shuunee beeto tuno getteete. Haano dubbe taate daniye moshooche danetone Biruktaawit Branch daakkobet. Bare bare shaahe yeeyena'ona dubbe daqqoona 6800 hektaare shawo qereeto tunoon dubbe goyo shaaho kitaamite quyoona iibaare shuune koore kechi wulleno doono Selemon Mangash biriichi ebiyo yaamooye damba gaawaateto tunoon gettitone. Nawe goorooch 112,300 kuntaalooye dambe yeeyoon danoyich koonjo imaa shuunee beeto tunoon malletetone. Gaasho, ruuzo, teepho, aato, ataroona shaahe yeeyena'on qannayooch yaamo yecheeto tunoon gettiti koore kechi wulleno gochi qeyechina'o goye qoppechina'ona waanjoona shuunoona daachecho boono tunemmocho shalligichitone. Dubbiyooch yoochi goyoon gochi beeti xuggeena'oche ikko tunet Shochi xugge gochi qeyechino doono Melaaku Maammi yoochi goye shuunoon teknolojin gaachoona goyoona gaawe daachoon danooch quye beetina'o tunoon gettitone. Xugge goye qoppechina'ona dubbe yaabechina'o geddi beeti dego gaawetona gubbicho kuphiita bi dabbemmocho gochi qeyechina'o echeetete. Shochi xuggooch 1400ye dambe hektaare shawo yoochi goyoona qereeto tunoon gettiti goye qoppechino doono Kefyaalew Xaaqi gochi qeyechina'o boonooch ichee beeti degoona dabboon shuunooch heechoona daachecho tunooye besheta maayi bushaarittinoon xiishiyo hakkemmo tunoon malletetone. Teknolojin gaache shappo maayi yeeyena'on uumiyoocha kephoon bi halloon Saayilem dubbiye goyo kitaamite quyoona iibaare shuune uumiye koore kexo architem. Koore kexo biritoommon irto halleeto dubbiyooch beeti gochi qeyechina'o goye shuunooye besheta gijje aangiyooch koonjo boono imonane ite haanoon qannayito Taamiraat Hayilna. Koore kechi wulleno doono Maammo Mangash biritoommon hagoori qaawe goyoona 6950 hektaare shawoon goyooch yaameeta 5912 hektaarooye dambe shawo gocheeto tunoon gettitone. Ebi qaawe goye shuunoocho 5766 gochi qeyachina'o qoodeeto tunoon malletetone. Maayi yaroona qereeti shawo teepho 561 hektaaro, sheqo 1067 hektaaro, gaasho 1334 hektaaro, eboommono atero 1326 hektaarooye dambo uummito tunoon gettitone. Muttoona shaahim yeeyena'o koonjo imaa shuunee beeto tunoono biritone. Teknoloji gaachoon ciinnimmona gaamini aahena'o beemoon tiijjiti wulleno yaroona qereeti 5912 hektaarooye dambe shawooche 36 hektaare teephoona 8.25 hektaare sheqo baach teknolojina uummito tunoon malletechi ebiye maach beetina'o doyeeti qoce hinnoona shookketina'o tunoono gettitone. Dubbiyooch beeti gochi qeyachina'o daggooche meetina'o goye shuunooye besheta gijjoon aangiyooch beshiti xaa'oon boono imo goye shuunooch kephoon bi halloono malletetone. Ebbekket irteena'on echiyooch gochi qeyachina'o gutte gatteena'on ikkochoona boono shuunemmooch shallige echiye shuuno gaawaatee beeto tunoono biritone. Gochi qeyachina'o maayi yeeyoona boono qelloon hakkooye besheta bareena'ocho bedo boono hakkemmooch teknolojin gaacho indo tunoon tiijjichi koteet kaattoon tooco shaakkiyooch qaawe goyoona mucceeti daachoon boobe uumiyoona danoyich hakkimi shuuraaro kotteyoono gettitone. Besheti natoona goomimmoona gaawe daacho beemoon gettiti koore kechi wulleno giisheche gochi qeyachina'ona bekket gaawe daachoon gaamichooch koore kexo tunoona bi shuunemmo tunoono shalligichitone. Oogetina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanaachish Kafi Televizhiino cheechano giiddet haanena'o ittooshi dabbi beeyaqitina'on shaayete. Haanena'on giidde aabe ittooshina tookka yago geddeto ta Anteneh Fiqaad taane. Echeno ade qannayina'ona tookki gallaame, yago diggo.